Tapmei khou, maansei guayna ta neihlamei Christmas 2020 twna thuanc riu e. Asei zingbangc hei rimh rimei zingbangc, nchu rih rimei zingbangc, akhatni thanliangmei zingbangc e. Kazaeng thu, asei zingbangc hei Ravguangc na Jisu Khrista mpouh hei guang puatlou the. Mi zingbangc di hei Ravguangc na mpouh guang puatlou pui zaeng kha rui nthanmei zingbangc twna kaw tuang e. Matat kanmei ganv khou, Ravguangc tuang syang guay, phuammei guay, aniu guay tuang gay makmei tuang kheiliak guayna di hei Jisu Khrista aniu khang asei zingbangc guang puatloumei re kazauhna hei guay ta tii nthanlou puni the, hei guay ta chu nthanlou puni the twmei kumna maansei kathuicna khou dinclou ni pi tuang the. Kumna asei zingbangc tuang gaychamv khou aniu rui kingtow puni samei thu, palou reymei khou tei muhzwng Isaia rui hymei, kalang riakcharukna kanei, karian akhat khou rui na panguh khou tei aniu kumna kingtow e. Israelmei nac nunc guay rui na Izip kandih thangc bang swna bammei khou tei rui na, kaniw kailuangc thangc, Juda twna kawmei kaniw kandih thangc han guang dat pi ganv khou tei, Israelmei nac nunc guayna hei kaniw lungc ryanra the, kaniw guay lungc zing the, kaniw khang peyna zaengsi khwan the. Kazaeng thu, kaniw tuang kailuangc ta si pung, si pung nzaeng kum bam khwan the. Kazaeng thu, thunui panu thau pat dat mak khe, phuling panpu thau pat dat mak khe, kau kang rui padih khwan the. Hei tei na ramh makna, kaniw guay tuang kaidai Jerusalem le, hamhmei thei Mount Zion khou nai bammei kaniw guay tuang ravkai daihmei guayna hei kasiamh dai khang kage nai bam khwan the. Heimei guay tei kakhatlouna Israelmei nunc kaguayna kaniw guay lungning han the, kaniw guay peyna discouragena bam khwan the. Hei ganv khou ta Isaia rui na Ravguangc tuang lat dinc kasuak pou, Isaia khou ta Ravguangc rui na katuang latcham gaymei, katuang chuzaenghmei tuang gaychamv tei muhzwng Isaia khou tei kumna Israelmei nunc khang dinc guanglou kan e. Ai Israelmei nac nunc guay ta ganloumei nac nunc twna kaw dat lak khe. Ai Israelmei nac nunc guay ta muloumei nac twna kaw dat lak khe twna, muhzwng Isaia khou ta Ravguangc rui na Israelmei nunc khang mei latpau gaymei, nzianmei latcham hei dinc guang kan e. Hei tei na ramh makna, nganv rui na luchang ta kanow khang kaw la kum, kaniw ta damcloumei Ravguangc, kaniw ta kasiamhloumei Ravguangc rui na kaniw ta kanow khang laa puni the twmei ta Ravguangc rui na muhzwng Isaia khou Israelmei nunc khang dinc guang kan e. Israelmei nac nunc guay thiu, nang lung hanna bam dat ri tho, nang lung ryanrana bam dat ri tho, neihla thau tho, asei thu nangniw Ravguangc tuang now sw puni the. Nangniw khang Ravguangc rui na neihlamei panty tiilou puni the, ta ta makmei panty tiilou puni the, lungcgay amanmei, lungcgay chaengkhiumei panty tei tingsaengzaeng neihlana bam kaniw khang, nangniw ta kasiamhloumei, nangniw ta damcloumei Ravguangc rui na tii puni the, ryanramei tei ganlou tho, neihla thau tho twna Ravguangc rui na hei pui tuang latcham gaymei ta Israelmei nunc khang muhzwng Isaia khou dinc guang kan e. Nziandiakmei Khristamei maansei guay thiu le, aniu rui na lungcna bammei kandih khou zauc tio. Kandih kara hei si guang the, kandih pian hei si guang the, sa zang kai dat pulak khe. Ta aniu rui na lungcna bammei 2020 tuang tingkum khou chak zauc tio. Meic lung peyna kabiumei tuang chak pat le. Mpuan tanmei rui riu guangna, mpuan zing tanmei rui riu guangna, maansei kai sam ru kasi ru ngamna, Mari kakai karau makna, tu khang zang khang makna, zip lou pi bam makna, mansei bammei kasing gayna nai. Ai na rap makna, tingriu ranna riu guangna, kai dui thui ra rung ngamna, mansei azu thai mani nai the. Ai na rap makna, accident kha rui thai, man gari accident kha rui, tabui tabui accident kha rui thai, mansei panty, ma lou kanmei, azu nai the mei 2020 tuang tingkum khou ha. Hei na rap makna, aniu rui na thay chuina thay bammei di the. Corona rapian, COVID-19 pandemic tuang rapian rui na, aniu mansei guayna ti hei, thiammei ni the, daihmei tei ni the, lungsimei khang ni the, lungngaymei khang ni the, lungning katuakmei. Charin pridam ti ti lou e. Cha lungning katuakmei peyna phungc guang lou e. Chamna nunc ni school tat dat nuh mak khe, school phungna bammei nunc ni school ran pat dat nuh mak khe. Business guay, mei taanv baibaihmei guay, taanv deidai, taanv baibaihmei guay, sinthau dat nuh mak khe. Aniu rui na machunna bammei, khwan karimna bammei, nthanmei, Holy Eucharist, nthanmei tuang Mass, Sunday tuang Mass tei, nthanmei tuang Eucharist tei, laa tu cham tow dat ngam mak khe. Ai na rap makna, aniu rui na chamreng tu hamna chamreng loumei, Christmas guak ngana guang puan nimei tuang Christmas hei sini, tabui thiak khou ngai khang cho, tabui thiak khou ngai khou cho, twmei aniu ning pat na thay mak khe. Nimei tuang rapian rui na. Aniu guay lung khou peyna lungning zangsimei padik e. Kumna, mi tuang corona rapian kha rui na, mansei thei swmei ni azu pat kan the. Heimei tu rui na lungning tibak lou ngamna, lungning zangsi bam the. Lungning, asei tuang gaycham khou, Ravguangc rui na aniu guay khang sa guang e samei thu. Mansei na nunc thiu re, nangniu ryanrana bam na ri thiu, lungning sina bam na ri thiu, nung lungning neihla thau tho, kazang tho, asei zingbangc hei nangniw khang, nangniw ta kanloumeipu guang puanlou puni the, twmei ta, aniu tuang gaycham ma de, kumna, tindau tei kamei guang bi gay khou, aniu tuang ryanra guay, aniu tuang zangsimei guay, kamei rui na lagatlou puni the, twmei ta, aniu gaycham khou kingtow e. Heikumlana, kaneimei tuang gaycham palou kaneimei khou tei ni aniu kingtow e samei thu, Paul rui na, Jews mei nunc khang, peyna dinc than thiak thiakna dinclou kan e. Aniu Christianmei tuang ravchap thu, Judaism khou rui, Jewsmei tuang ravchap khou rui, tidai patmei ravchap de twna, Jewsmei nunc khou tei, Paul rui na sa than thiak thiakna, sa siam dakmei na salou kan e. Nangniw guay rui na, tingkum, ching khatna phay tachat, tat guangmei tuang, la ravchap, ravriak, ram mak khe nangniw guay tuang tradition, nangniw guay tuang history, nangniw guay tuang karum kagamei tuang kariak guay na, nangniw rui khwanna bammei Messiah, hamei nangniw guay tuang history guay asei, Jisu Khrista guang puanlou rap khou rui na, hei guay tei tithuilou thi de twna Paul rui na, Jewsmei mansei guayna khou ta kadilou kan e. Mi rui dincmei tabui dinc bo tu kan khou, Jisu Khrista hei kachang kalingna, kachang chakna, chamdalou bammei, meina mpouh, Ravguangc na diu guangmei, meina mpouh, mansei guayna ta paap khou rui zay kalou nimei pu the twmei dinc tuang the Jisu Khrista. Aniu guay ni, aniu guay lungc khou, ning kaguak dat ri khou, aniu guay lwmsi dat ri tho, Jisu Khrista kamei karhak ha, aniu guay lungc khou asei guang puan kaluailou dat puni the samei ta aniu guay lungc lu khou, ning kak kangna, ningna lou bam khou twmei ai, mansei kathuina, khou kumna karian ni pi tuang the. Kumna ki asei tuang gaycham, Gospel Matthew rui hymei, kalam akhat, karian akhat khou na chui panguh nganv khou ta kumna aniu pa taw e. Matthew rui na kalungning gut hakna, mei thei, peyna machun hakna, kadanc hakna, Jisu Khrista lungckaimei tuang kairiang sing ta chakchuina, chak patlana, hei thi chi twna aniu khang chinlou the. Abraham khou rui Kaimei David, guangc David nganv, guangc David kha ruina Israelmei nunc Babylon thangc nimzay tat kamei nganv, hei khou Babylon thangc ruina guangc ngana puatmei nganv hei Matthew ruina kasing kairiang tei, lungkaimei tuang kairiang tei chak chuyna chak kei lana aniu khang asei sinlou the. Abraham khou ruina David nganv hei meic kin ruh padeih e twna Matthew rui dinclou e. Kumna guangc David khou ruina Israelmei nunc Babylon kandih thangc nimzay tat kamei ganv khou tei phou meic kin ruh padeih the. Kumna Babylon kandih khou tei ruina guangc ngana Jisu Khrista guang puanmei nganv chak pui ganv khou tingkum ruh padeih the. Kumna mi tingkum hei Abraham ganv khou ruina Jisu Khrista puanmei nganv chak pui ganv khou tingkum riakdeina, hamei tingkum ramh ge, meic kin riakdeina kanei the. Mi rui dinhmei tabui dinc bo ta ganv khou, Jisu Khrista hei kapou kachai naimei pu de. Jisu Khrista hei kazei riang naimei de. Kamei lungkaimei tuang kairiang naimei pu de twna dinc tuang e. Jisu Khrista hei Superman hamh mak ge. Tingkauh kai thu ruina kachak kaimei tuang mansei ramh mak ge. Lamlai khou ruina puak patmei tuang mansei ramh mak ge twmei dinc tuang e. Jisu Khrista hei David tuang zei riang khou rui, David tuang kairiang khou rui kei tuang e samei asei Matthew ruina dinc siang bak bakna aniu rui khang dinclou the. Kumna tau aniu ruina ni kumna kakhan bam nuh e. O, Joseph le Mary kanei thu lungc kariu rou mak ge cho? Kumna Jisu ruina guangc David tuang zei riang khou kei bam na, twna kakhan bam nuh e. Kakhan bam tini kai thuai pura ge twna ning e. Tiki aniu guay chakminna chak pat khou samei thu, Joseph le Mary kanei lungc kariu rou mak bam khwan sini Jisu hei David tuang zei riang khou kei tuang e samei aniu guay chak pat nuh de. Samei thu tabui cho kan, Jewsmei nunc nowkaw tianmimei tuang ranri ta chak pui ganv khou aniu chak pat puni e. Jewsmei nunc ha kaniw kakham, kawramei hamei tianmimei hei zati baihmei kai mi tat mak ge. Zati baihmei lu ta kaw mak ge. Kaniw ruina kaniw sa gei kaniw kai zat khatnamei ta, kaniw kaikhun thuakmei nunc ta phu ra ki kaniw kaw tuang de. Kaniw zati khatnamei ta, kaikhwang khatnamei ta phumin patna kaniw nowpu khang, amei the nowpui khang, nowpu khang, nowpui khang na kaniw kawla tuang de. Kummei sa khwan ni the thu, Mary le Joseph kanei ne kaikhun khatna thuakmei nai de tw sana kai thuai pulak e. Kan Mary le Joseph kanei kaikhun khatna thuakmei nai e sa tei thu, Mary nina guangc David tuang zei riang khou rui kaimei pui e twmei aniu chak pat e. Kumna tau guangc ngana Jisu Khrista ta puanloumei thu apui Mary rui puanlou tuang e. Kummei sa thu Jisu Khrista hei David tuang zei riang khou rui kaimei e twmei aniu chak siang bak bakna than chik chang asei chak pat the. Aniu ning kabuak ta kamak khe, Jisu Khrista ti hei apui Mary ruina puanlou tuang the twmei chak pat le. Kumna aniu ruina thaylou khou samei thu, Jewsmei nowkaw tianmimei tuang kaluan hei kathumh nai e. Zei riangmei khou engagement the, kaneimei khou betrothal period sa the, kathumhmei khou ruina marriage proper twna sa e. Engagement ganv khou thu tabui sw bo ganv khou, nowpu sw nimei, nowpui sw nimei ta kanei alauna bam khou ruina, kapui kapu ta ruina tat lana khammei tei the, now khammei tei the engagement samei e. Betrothal period thu mei khamlou bammei pui, khamlou bammei pu kanei ta daic thau pui ganv khou kamei ruina, kanei ruina tunang ganv pha pat pui ganv khou, now tianmi kawla nuh pui ganv pat pui ganv khou, kanei tuang chwn than than laki nang zianchang tha. Nang kaw ra nuh tha, twmei tuang chwn ta, nunana bammei dak, tingkum khat dak ta betrothal period twna sa e. Nunana bammei dak khou, hei nuna bammei dak, nuna the, napu khang nuh the twna tarou e sa ki tu, hei ganv khou ta kaniw kasi lungc kariu mak e. Kumna khamhmei khou ruina mei tingkum khat khwan nunana bammei tingkum khat luai e thei, kaniw marriage proper, kaniw khamlou bammei pui, khamlou bammei pu kanei ta guang kariuna kaikhun khat na swna lungc puni the, mei marriage proper khou thu. Mi kathumh hei the. Kumna aniu rui thay e samei thu, asei tuang gaychamv khou Matthew ruina dinthanna dinclou e. Mary kapumc nrit patmei ha, betrothal period khou the kapumc nrit patmei. Sai the thu, kum sai the thu, Mary rui Joseph kanei nina, kanei alauna bam khou ruina, kanei puipu ruina khamloumei, nowpu khang khamloumei nai e. Kanei alauna bam khou ruina. Tau kanei na betrothal period ganv tangc bu khou thu, ganv naimei khat khat khang nuna the, khat kai, khat ni khat ta zian the, khat khat ta zian the, kaw la nuh the. Mei baihmei ta zauc dat lak khe. Ganv naimei nowpu sw nuh the twna bammei dak the, kumna mei cho ke, hei ganv khou tei thu, Mary kan Joseph kan, kanei lungc kariu mak ge, kaniw guay tuang law ruina ni nuh mak ge, lungc kariu mak ge. Hei tingkum khat dak kanei nunana bammei kaw ra khang na di the twna bammei dak khou ta, Mary ruina kapumc nrit pat khwan e. Na Joseph ruina Mary kapumc nrit patmei ta thay pat pa khou, Joseph hei kalung peyna ryanra the, kalung peyna katuakmei padik the, kakhang peyna zangsi the. Kumna khwan di cho tiki, Joseph hei meic gaymeipu e, ravchap tat chuimeipu e, Ravguangc tuang lat piumeipu e, meic chakmeipu e. Kum ti khou thu, kakham sw nimei Mary ti hei kazauh ti si zi khe. Publicmei khou, mathiumei ru khou kati hei kazauh ti si zi khe. Kum ti khou thu, Joseph ruina karana kalungning thu kakhat bam khwan e, ai ruina Mary ti hei rey reyna mu pat ni the, tii tam ni the twmei ta kanana Joseph ruina kalungning dingna bam khwan the. Heikumna Joseph na, heikumna kakhatna kalungning dingna Mary ti hei rey reyna tii tam khang mu pat khang twna kakhat bammei ganv khou ta, Ravguangc tuang baanchara ruina Joseph tuang mang thangc guangna sa khwan e. Joseph, nang ruina kapumc nrit bammei nang khampui Mary ti hei nang now khang laa khang ping riu, kazaeng thu kamei ruina kapumc nrit bammei hei Bumaengh Nthanmei tuang ngamv khou rui de twmei ta, Ravguangc tuang baanchara ruina Joseph ta dinthan tak takna dinclou kan e. Kumna mei dinclou kanmei, kumna dinclou kan e. Kum ti khou thu, Joseph ruina kamei zip thau ra ki, Mary ti hei kanow khang kakai thangc laa guang lana, Mary kapumc nrit lana, kana nganvmei, kana mpouh Jisu Khrista pumla puatlou the. Ravguangc rui sa katei kum, kazanc Jisu Khrista twna Joseph ruina phuaklou the. Jisu Khrista twna, Jisu samei tuang kaba thu, katuang maansei nunc ta paap khou ruina zay duaklou nimei pu tw tuang e. Jisu samei hei Yeshua, Yeshua, tu khou ta rui, Yeshua khou ruina kum pat tuang e. Yeshua samei ta Joshua, Joshua tw tuang the. Joshua hei thau cho kan, Joshua ruina Israelmei nunc bang swna Egypt kandih khou bammei maansei guayna ta, Egypt kandih bang kandih khou ruina chamdanlou bammei Kanan kandih thangc zay duakloumei pu e, mei Joshua hei. Hei tei kumna Jisu ruina ni, Israelmei maansei kaguayna, mi tei aniw maansei kaguayna, paap khou ruina bammei maansei guayna ta kanduaklou nimei, paap ruina bangclou bammei maansei guayna ta riduaklou nimei, ningtha, paap khou ruina ningtha swmei tiilou nimei pu tw tuang the, mei Jisu samei hei. Kumna asei, aniw ngaina bammei, aniw chamrengna Christmas machunna ngai bammei khum ngai hei Jisu Khrista pualloumei tuang khum ngai the. Asei ngai bammei ni, Jisu Khrista tingkum ching kanei ru thangc puanlou kanmei tuang ta ning kaluai na asei ngaina bam tuang the twmei ai maansei guayna khou dilou ni pi tuang the. Kumna Khrista zanc khou nziandiakmei maansei guay thiu le, ai ruina salou nimei thu, aniu Christmas hei mapung phana ngai nina the, ngai khou, ngai di khou, ngai ra khou, tiki ramh khat ta mulou ri khou, Jisu Khrista birthday kaipouc ta mulou ri khou twmei ai maansei guayna khou kumna kariat ni pi tuang the. Na khamhmei swna maansei guayna khou salou ni e samei thu, pari louna khat nangniw guayna khou salou ni e. Nangniw guay ruina ni mi pari hei chulou bam nuh the, thailou bam nuh the, chulou bam, thailou bam khwan ni the, ning kaluaina ninglou dat pu how twna ai nangniw guayna khou sa pi tuang the. Nam akhat khou hei maansei lungcgaymeipu ganv khat akhat nai khwan ni sa e tu e. Lungcgay cho tiki kakhang na mpouh mak khwan the. Kakhang aluh sina puanna bam khwan the. Kamei na na mpouh ta karhauna bammei kaganv tingsaengna na mpouh ta khwanna bam khwan the. Tiki zaeng nei khat thu kakhang hei Ravguangc ruina na mpouh tiilou the. Kamei peyna neih ra the. Kalung khou neih ramei rui padik the. Kumna na kamei rui neih ra pi zaeng khou ruina birthday ngai khang, kana mpouh tuang birthday ngai khang chamraeng chui hakna chamraengna ngai dai ngai ni thena kalung ning dingna chamraeng thau the. Kamei ruina nzianmei katuang marup guay tei dinc the, katuang kaigaymei tei dinc the, katuang kairuangmei maansei guay dan ta dinc the birthday tuang ngai khang. Kumna dincloumei guay ta guang the. Kumna reception tuang kai khou ta raeng than thiak theimei kasiamh lana na mpouh ngana ta nzi rana lou bam khwan the. Kumna maansei dinclouna bammei guay, guangmei guayna tei ruina nga sana ti hei kasan bungc khou kaput tiki kaniw Ravguangc mei tuang gift ta nga sana daeng khou louna kapui kapu ta ariu khang lamei ka tei entertainment hall thu kumna gut tat gay khwan the. Kumna maansei gay sina guang the, gift ta ni gay sina Ravguangc khwan the. Kumna kata gift ta kasing gay sina Ravguangc na khou thu gift ta raeng ta rou padik the, rou padikna gut khamhmei maansei guay thu raeng khou tei nga sana nai e twmei ta thay dan mak gift rui niam bam bam khou thu kumna kata kaniw guay ruina kaniw Ravguangc mei gift tun ta raeng khou karaeng louna kapui kapu ta ngana puipu ta ariu laki entertainment hall ta tei gutna nungaina bam khwan the twna pari khou nking taw the. Heikumna kaniw ruina birthday tuang cake cut sw nimei ganv khou, birthday tuang cake ruam bak nimei ganv khou thu na mpouh ta kakhi the, na mpouh ta kage nai the. Kumna kapu ruina sa the, ngana lou gut thau taw ngana kage nai the kan, ngana tei kaniw phu the, phu phang mak e. Tei kaniw guayna phu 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 gang ganv khou ngana ti hei gift, kaniw Ravguangc mei gift tei ruina siau bin la bam khwan the tw tu e. Kumna Khrista zanc khou nzianriangmei Khristianmei maansei guay thiu le, aniu tuang Christmas ni hei tei kumna khang sw khou, aniu neihla di khou, nungai di khou, tu khou, zam khou, entertainment azu anai di khou kum bam khwan ni cho tiki aniu birthday kaipouc Jisu Khrista ti hei maruaimei tuang bam khou lou khou, Jisu Khrista ta aniu tuang khum ngai Christmas khou ruina laganv patlou ri khou twmei ai maansei guayna khou karian dat datna karianmei tuang the. Jisu Khrista the rey riangmei khou aniu guay lungc khou lou khou, aniu baihmei guay thu guang kani tuang de. Jisu Khrista ta aniu lungc khou lou khwan ni sa thu, kamei ruina aniu lungc khou zing zingmei guay, phuammei guay, aniu tuang khairiak gay makmei guay, aniu tuang paap guay, aniu tuang nuan guayna hei kamei ruina asei sw thanlou puni the. Asei tuang zingbangc kamei rui sw thanlou katei kum, aniu guay lungning ni kamei rui sw than tiak thanlou puni the. Sw thanlou raki kamei ruina aniu guay khang panty than tiilou puni the. Nzianmei Khristamei maansei guay thiu le, asei Jisu Khrista ruina tiiloumei tuang panty than, puan thanmei tuang panty than khou ta aniu maansei guayna lungchui rina nzianmei rui padikna, chuzaenghmei rui padikna, khat le khat ta kha ga nimei tuang lungning chwn rui padikna, mei Jisu Khrista rui tiiloumei panty than khou ta nunc guayna nzianna lungc bam khou twna, Khristianmei maansei guayna, Khristamei maansei kaguayna ta azat ruina daina karianpui tuang the. Khamhmei khou maansei guayna ryanra sini, sa thay mak bam khwan sini, kingchuina kingloumei khang ta Ravguangc rui sw hiamlou mei sw diu twna ai khamhmei khou ndilou nipui tuang the. Khamhmei khou swna mei guayna ta, neihlamei Christmas 2020.